चेतकी वडकार्य बदयो ऊर्पनी माकु निन वडगा इंके मावोर बापुर वासेर मंतेर, चोकोटना गोष्ठी, बती मुन्ने बदल वासी मंतेर बलो समदिरे करिके वाल मंता। बारी तक इंके बातड़ समदिरे सुटकी सोड़ीकाट, सुटकी सोड़ीके बंडी चर्चा कीकाट। समाजना चर्चा बंडी कीकाट, समाज लासी बोर के बोर मरटू इंके नामड़े माय वरते अचल वाले पापी बगा हमड़े मानते बदल मारा मावा मराठीतल उंदी जोक करी किया नगे। अदे लासी ईतल नेंडु 2002 तल नेंडु यनल वासेर मंता। बती ऊर्कने माकु बतल दे बानगी मरट मनवाले की इच्चर पेन इंके मापुन निल्सी मंता। तांग सोनवाल बतल मंता। इदे रितगे इंके तना बापु वड़कतेर, ऊर्कने माकु सेल्ले। इदे रितगे अगा आलरेडी नाकी नंगी सोत्तोन इके अप्लाई सोत्तोम अस्के अगटो वरो करोड़ल पोस्की तो, अंदर महाराष्ट्र सदर अंदर। दादा निमटू जंगुर के जंगुना दीक्षा वाटानतिर, इके बारी वातिर इतेके नना इत्तोन, मन बता वेले वे मकी जंगु इके नि अगा जरा ताकवाल ते माकुनु वेगड़ मंता, काबट्टी अगा जरा वायम बदलादितेके अस्के करोड़लिन अनि मावा अगा जरा बारी तक मरटू मानवेन पवित्र का मनांता। मानवेन पवित्र का मनांता। बताई सेले, भक्ति का मनांता। येतु कीसेर मनांता पेंडू, अदे लासी अगा जरा भंग आंता। अदे लासी निमट दया कीसी, जंगूर निमट मीवा दीक्षा भंग आंता, काबट्टी निमट वायमट इतेके अदे लासी अगा सोनमकी। मराठी का मंता दीक्षा अगा बारी, ओ अगा मंता, बता का मावोर इंके वायवाल कालमने बहंगीर वाली बत्ते तमने मावोर आंदिर, ऊर मावोर कोरे दूसर राई ऊर माकुन दादा तमुरे आंदिर, बोने मरट बड़ी वाल सेले। बती पक्त अगा बदल मंता इतेके, अगा बदल इतेके रासन तिंतेर, अगा बस काम ते इंजेरने अगा ऊर कटोड़ालिर की पेन आंद। माकुन वायमट इंजेर ते अदुन जो का समदिर माने बारी तक पेन मंता, नीक पेन इगे गिर मंता पेन अगा नायो, नेंडु नार नाटे वासी मंता, निमट सूड़ाट। बेकने बेकने मरट नाटे पेन मंता, सेलते बदोई माकुनु जड़प लागता, सेलते माकुनु बदोई बेमारी वाता, बाहरी पैसी माकुन कटोड़ालोई, माकुन पेद्दल कोई, मावा बेये बावालोई, बोरो डगुरु माइनल बाहरी पैसी जरा अवेन पोरो काल करा ते अवली तक बे आंता आयो। माने मंतक सेले, खाली येर मरा काल करतेके माकुन पाई मासेर मंता। मंजी के पेन नीचे मंतक सेले बैठ जंगुर बैठ इंके बारी तक माकुन अद किलक कीवाल मंता। माकुन पेन बेगा गिर मंता, सेले अगा गिर मंता, पेन इगा गिर मंता ने। अदे लासी पेनदुन लासी माट आकसीवाल मंता, आकसीवाल मंता। पेनदुन माकसेर अद वासेर मंता, बती मरट तयार सेलवाट। अदे लासी इंके इद रूपमने मावोर नेंडु सूरज बाबाल पेन आतोर, हनुमंतराव महाराज पेन आतेर, मावोर डगु डगुक नेतालिर बड़िलको नेंडु पेनक आतेर, राजल मोक्षल समदीर समदीर सोत्तेर। मरट ऊर पजेनुंडे मरट मावा मावा इंजेर बारी मंता, मागा तच्ची इतेर इतेर नेंडु मुन्ने कीसी वायवल अवसरम मंता। अदे लासी बेकने नाड़ी सेले नेंड पंडितरे केयनिर अगा गिर, बती टाइम मंता, टाइमने दाका, टाइमने पूजा कीका, तेन गिरे टाइम सींता, आ टाइम नियम ना समदिरे निमेटु ओपिका पीसी मीकुन तरर नेन बापुर संजी वाते, चोकोटना गोष्ठी तगा दर्शन येते येतमकी, बती अगेम ना तो संजी वातोम। नमट बदल साल संजी वातोम, दर्शन कीतोम, आता, बती बदयो गुरु कटोड़ा आतल गोष्ठी वाड़तेर काट का अभी करेक्ट टाइम इंजेरे नमट अगा संजेर सेलम। नेन मावोर ठाकुर नेन पाटलाल भगवंतराव पाटलाल इच्चोर नेन समाजना सेवा कीसेर मंतोर, अच्चोर बड़ी लातोर। ओना गोष्ठी मन केंजी समदिर दाकान इंजेरने ओना गोष्ठी ते नेन इत्ता अक्षर मंता। बोरो पंडितर वानीर, पंडितर बापु केयनिर इंजेर इत्तोर। अदे लासिने नमोट ओपिका पीसेर मंतोम। पंचायत कीकट इतेके नेंड गिर वातेक अगा नेन उद्दी सुट कीसी उत्तक पंचायत मारा तो मरट पंचायत कीले वक्की पेनदुन पीवल मंता, पेनदुन सापड़ी कीवल मंता। सापड़ी कीतेकने पेन बगा मंतेन वाल करे मंता। मरट वाटी दीक्षा वाटतन, नना महनमेन मत नाक बते करे माय करे मायवाल आयो। निम अद चमत्कारी पेन मंता, नीक पजे जेल ताना सूड़वाल मंतायो। अद जल मराट ताना सेवा कीवाल मंता। माकुन सोनवाल वेरी ते मरट पुट्टड ते सोनवाल वेरी ताना सेवा कीवाल जाना। सेवा कीतेकेने नीकुन पता तेर मेवा पुट्टर, बति नेंड ऊर के इंतेर अगा मंता, इगा मंता, इप्पे केंज, सिले, पेन नीगा मंता, नी हृदयतगा मंता, नीगाडे जंगुबाई येतन लासी तयार आता। अदेन लासी बचले जे मावुर पेद्दालको बंडी वोना बचन मंदार, अगा दाकाट इंदार, अंटिन सोनवाल मंदार। अदेन लासी नेंड समदिरे, ओपिका पीसी, बंडी तेरे, नेंड सिले नाडी कटोड़ाली समदिरे, नेंड बारी तेके, नमोट ऑलरेडी चर्चा आसेर मंता, मिडिलकुन तरसो, ये मावुर राय सेंटर पेद्दालकुन तरसो, बारी मावा समाज समदिरे, नेंड बारी तेके, नवयुवक मंतेर, अगा बारी सहाय सुद्दा हिउरा, अलग रहते अलग आयो। पेनु वोयन लासी तयार मंता, मति समदिर सैन्यम तयार आया लागा। नेंड पाकिस्तान होई चाइना युद्धम कीवाल मंता, मति मोदल समदिर तयार केना कि नेंड बारी नेंड समदिरकुन इंटरव्यू येचिकुन पुलिसकुन येतंतेर, रगड़ आया नाग वित्तना इंजेर। इतके रातले मंता परीक्षा। तयार आया लागा। नेंड जंगुबाई, जंगुबाई दादाली नेंड तयार आया लागा, तलवार पीसी। मरि युद्ध नेंड माट सैन्यम तयार कीसेर मंता। माट इंके इच्चे सम सैन्यम मंता, मराट युद्धम किंद ताकड़ीते बागा अंता बदल। युद्धमुन लासी समदिर तयार किया लागार। हतियार पिया लागार, तलवार पिया लागार, समदो बाण पता मंता को समदो तयार किया लागार। ते मराट, माकुन तयार कियन लासी नेंड महान मेन गोली कीसी, गोली कीसी, गोली कीसी। नेंड नामने माकुन के हृदयतगा इरसीकुन सोत्ता। ऊरकुन येतु कीसेर सोत्तेके नेंड बातल कारवा आतेगिरे तेनन लासी तयार मंता पेन। मंता क सिले जंगु दादा बेहाट। इंके साक्षात्कार इंके बचिरा इत मंतेर वुरकुन साक्षात आते नेंड नना इच्चे जला आतम नमोट 20 साल, 20-30 साल कासे ताना लासी सेवा कीसेर मंता। उंडे बारी मरट पजा मनकाट। नेंड मीर इच्चो करी माते नेंड इच्चोर वातेके। सेते बारी कानी तो भगवंत पाटलन बारी के इंदिर। नेंड ऊर वचोर वेड़ी आतोर तेरे, यावत नेंड महाराष्ट्र, तेलंगाना, आंध्र, समदिरे वासीकुन जंगुबाई बेगा मंता इंजेर महके लागतेके, मरट बारी पजा मनकाट ते। अदेन लासी समदिर तयार आयवाल अवसरम मंता, ऊरगा महगा इंजेर बेगन से जातितगा समदिर मरट उंदी। ऊरगिरे अवसरमे माकुन कोटतेकेने, जरासी बारी ते डॉक्टर ता दान ता बेमारी पीसी ते कोटतेकेने जरासी अन्ना इंताट की। अहन ऊर माकुन सुई कोटवाल रांदे। म्हणजे मरट मावा पेन इंजेर येतु कींताट सिलवे होते येतु कीवाट, ननाई जंगुबाई, ननाई भक्तल रायते। भक्तल रायवलसि लेदु, मरट सेवकल राया लागा। अस्के माकुन पेन सापड़े मांता। अदेन लासी, दया कीसी, मरट सोनवाल नेंड ओर बापु इत्तेर, सोनवाल दाकाटे बति, बस्के इतेके मरट गुरुना समदो पूरा कीकाट आयो, अंटिन तयार आयवाल मंता। अदेन लासी नवयुवक नेंड बहन तयार आति, आन समदिरे, बाईक दादाली तयार आतिके, बारी वाय सीयुर, बेहाट बरे। रोन रोन समदिर तयार आतेके नार नाटनगा, दाबन जन तयार आतेके बारी वाय सीयुर। वायले तयार आंतेर बति मरट अजुन तयार आका, येवटे पेनदगा, पेनदगा भक्तिते सोत्तेके, खचितंगा मीकुन अगा येवसंता, अद येवसन लासी तयार मंता बति, मरट आकसीले तयार आयना समदिर। नेंड आकसीले तयार आयना, अद केंजले तयार मंता। अद केंजवाले फक्तु, बति अद वड़कवाल आयो, मरट वड़कसिकुन तान वेहवाल, बति अद केंजकुन माकुन आशीर्वाद सीवाल, अद करियाट, अस्के माट जंगुबाईन सापड़े कींताट अन लिंगुन सापड़े कीसी, खचितंगा जागातगा दांता। अनि इद आ ऊरोई, ऊरोई मावांग इंजेरे मनवाल सिले समाजुन, नेंड लोपे मासी मंता समाजुन चेतु कींता, इच्चो मीर नार नाटे समदिर इच्चोर जम्के मासेर मंता तेर उंडे बारी कमी मंता मरट। कमी पंडित आयवाट, जंगुबाई माकुन पंडित कमी कियो, अनि पंडित क बजार माट, नावा 3 साल कोई, 4 साल कोई, 2 साल कोई, नावा व्रत मंता इंजेर मरट नेंड पुरताट, ते सानल बारे, जंगुबाईन येतु कियाना, मावुर बंदक मंतेर, नना इयेंड वाट मकी ना, कानिन वाट, कानिन आयो, ता बोन आयो, मरट बचले ते मावा जीवंत मंता, बोना वोर शादी कीसी येतवाल मंता। बोना वोर पेनदुन तरसो वड़कवाल मंता। अदेन लासी, रोन दादालाई, वैलाई, मायनालाई, बोरे दादाले मावुर, बेयक पावलिर कांडिर समदिर मंदन इत्ते, रोन रोन दीक्षा वाटतेकेने, रोन पेन जंगुबाई वायन लासी तयार मंता, समाजुन चेतु कियन लासी तयार मंता, इदे वेसी समदिरकुन नावा जय सेवा, जय पेरसा पेन, जय गोंडवाना।